Nŏm kơ, nŏm kơ. Mơ̆ng ñu kơ hrup yơh, mơ̆ng ñu hrup. À, wơ̆t hmâo ta, hiam biên. Ni lu hă. Ôh, ta kơ blăm kơ, blăm kơ. Hrup. Hrup kơ rê. Ôh. Mơ̆ng ñu anŭn nŏm, mơ̆ng hrup anŭn. Hrup kơ ñu ƀă hă, kơ quay kơ anai. Bruă tha wai anai. Người cho, người cho đây á, brơi cho mă lui á. Bruă mă. Mă kơ kâo, kâo quay phim mă ta. Mă đi, mă đi, mă đi, mă đi. Mă đi, mă đi. Mọi người nhớ ủng hộ đăng ký kênh nè. Thành công nha. Cho quên like á. Ok. Like và chia sẻ. Bruă anai tơm anai, anai, dŏ kơ kâo, dŏ kơ kâo. Chào mừng tất cả anh em. Bruă mă dŏ ƀơi anai kâo kơ quay phim mơ̆. Ôi, đi ra, bố ra. Không khí. Tha vậy nè. Đi vươn lên. Đi vươn lên. Nhẹ gạt đi. Bruă dŏ à. Ñu ƀă quay mơ̆. Quay anai, čư̆. Ôi, bia. Yang nak ôh bia. Jing nô, jing nô, jing nô, jing nô. Jing nô, jing nô. Ƀăn ƀôn kơ ngŏ a. Ôn kơ. Yang kơ tê. Kơ tê dah. Ñu mŭt kơ tê. Kơ tê dah. Bây giờ nó Đấy mà coi như cái bầu. Bầu, bầu. Ngập nè. Để ai dạy đi, dạy qua nhau. Lô, anh vậy rồi.